राष्ट्र प्रभुत्वमु कुलगणना सर्वे नाडितल सुरु कीवल मंता। तान लासी जंगो लिंगो दीक्षा भूमि जमगावतलु मावुरु दीक्षा पीठाधिपति कुमराव भगवंतराव पटेल नेंड बारितके मावा धर्मतुनु रीति रिवाज बहन मंता, बतल बहन चरित्र इनवलु अदु प्रोफार्मा मनंता, सर्वेतगा अगा बतल निहाना इनवलु ताना उंदी जोका मावा समाजनु वेहाना इंजेरे मावा कोरेंजन। जय सेवा। बारितके, मा समाजनगा। वेले मावा अवसरम सेले। डगुर, वेले डगुर मावा समाज बत्ती लोपे मासेर मंता। बारितके माकुनु मुन्नेता तावा मंजियो, तावा सेल्वा संजिये, मुन्नेता उड़की सेल्वा संजि मरटु बतलो चिल्सु बासेर मंतटु। अदेन साटी बारिना अंतटितके गवर्नमेंट नगा मावा बताई सेले। अदेन साटी मावा धर्म, मरट बोर आंदटु, मरट बतल आंदटु, बट हीकेन मरट आदिवासी आदिवासी इंतट बती मावा बुनादी बताई सेले। नेंडु गणकुलु वासेर मंता, दानबले कतगा माकु नेंडु हर नाटनु पाटलाल, देवारी, महाजन, महाराज गिरा, कटोडालीर गिरा, एमएलए, एमपीर गिरा, मावा गोंडी धर्म पाजे इंजेर लीकेना। कोड, मावा गोंडी धर्म कोड वांता इंजेर लीकेना, अनि मावा भाषा गोंडी इंजेर लीकेना। मरट हिंदू आयवट, मरट गोंडी इंजेर वाटना। मा गोंडी धर्म, मरट गोंडी धर्म आंदु। मावा कोया गोटीते मरट लीकीसिकुनु मिमट कीतेके बाय चोकोट आयारु। सेलेते मावुरु कोन्नी कोन्नी लोकुर बतल इंदरितेके हिंदू इंतेर। हिंदू मरट आयवटु, गोंड आंदटु। माकुन धर्म मंता। हिंदू इनवलीर बोर आंदिरितके करे मायो। संजिकुनी नना इनवा किने नना मीकुन कई जोड़ी किंतोन। गोंडी धर्म आंद इंटु, मा गोंडी धर्म कोड पाजे इंदना हीकिमटगा, गिजा नना किंतिरगा नाड़ीतलु। मीकु दया कीसिकुन नना वेले वेहवा किने कई जोड़ी किंतोन, गोंडी धर्म पाजे इंटु, अनि गोंडी धर्म कोड पाजे इंटु। तेनके बतल फायदा मंता इतेके मीकु मुन्ने करे मायर, इंदके करे मायो। अदेन साटी नेंडु मावा जंगो लिंगो दीक्षातल, मावा जमगावतल, नेंड ममोट मावा संस्थातल हेंदाक वटसेर मंतोम गोंडी धर्मत गुरिंची। मावा देव धर्म नेकी अदी अलग मंता। अदेन साटी नना वेले वेहवा किने, नाड़ीतल मावा नार नाटे वांतेर अस्के मरट गोंडी धर्म इंजे लीकिमटु, गोंडी धर्म अनि मावा गोंडी कोड पाजे इंजे लीकिमटु। मीकुन कई जोड़ी किंतोन, समदिर कागद कईतुर आई, महाराजक आई, पाटलालीर आई, देवारीर आई, एमपीर आई, एमएलएर आई, एमपीटीसी आई, मी तोडिताल गोंडी धर्म इंजे वायाना। मी तोडिताल गोंडी धर्म इंजे वातेके बाय चोकोट आयार। समदिकुन जय सेवा।